ܡܫܘܪܐ ܠܗ ܡܕܒܪܢܘܬܐ ܕܝܘܕܥܐ ܐܬܪܝܐ ܓܘ ܫܒܟܐ ܕܝܘܕܥܐ ܥܝܪܩܝܐ ܡܗܕܪܬܐ ܩܐ ܚܘܪ̈ܙܐ ܚܕܬ̈ܐ ܓܘ ܩܢܝܬܐ ܥܝܪܩܝܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ ܘܩܢܝܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܝܟ ܬܘܪܟܡܢܝܬܐ ܘܩܘܪܕܝܬܐ، ܘܐܗܐ ܒܐܢܝ ܥܕܢ̈ܐ ܕܝܠܗ ܡܬܚܐ ܕܨܘܡܐ ܪܒܐ ܩܐ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܘܗܪ ܗܕܟ ܨܘܡܐ ܕܪܡܕܐܢ ܩܐ ܡܘܫܠܡܢ̈ܐ. توجيهات رئاسة شبكة الإعلام العراقي بمساندة مجلس أمناء شبكة الإعلام، وبتوجيهات الإدارة الإعلام الوطني، ܟܐ ܡܩܕܡܚ بقناة السريانية برامج ܚܕܬ̈ܐ، ܡܩܕܡܚ ܒܓܘܝܗܝ برامج منوعة ثقافية متميزة، ܬܘܢ، ܐܝܬܠܢ ܬܘܢ ܒܓܘܗ ܫܡܐ بين القنوات البقية، ܕܡܡܛܚ ܩܠܢ ܘܕܟܠܗ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܒܟܠܗ بلد ܘܟܠܗ ܐܬܪܐ، ܘܡܩܕܡܚ ܒܓܘܗ أصالة هذا المكون، استمراره ووجوده بهذا البلد، ܣܥܚ إنه ܕܡܩܕܡܚ ܒܓܘܗ برامج ܚܕܬ̈ܐ، ܐܝܬܠܢ دبلجة برامج، مسلسلات، أي تطور ܚܕܬܐ ܚܨܠܗ بقناة إنه ܒܬ ܚܐܘܠܚ إنه ܕܡܩܕܡܚ تطور ܕܡܘܟܒܚ ܒܓܘܗ بقية قنوات الإعلام، ܘܒܬ ܗܘܚ ܐܝܬܠܢ ܫܡܐ ثابت موجود متركز إنه ܬ ܗܘܚ ܫܡܐ ܥܠܝܐ، ܫܡܐ ܕܡܫܝܚܝ̈ܐ ܣܘܪ̈ܝܝܐ، ܕܡܩܕܡܚ ܡܘܕܝ ܝܠܗ فائدة ܘܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܣܝܡܐ ܘܚܠܝܐ ܕܟܠܗ ܡܫܝܚܝ̈ܐ، واستمرارية، موفقية للجميع. شكرا. بدعم رئيس شبكة الإعلام العراقي ܒܣܢܕܬܐ ܡܢ ܪܫܐ ܕܫܒܟܐ ܕܝܘܕܥܐ ܥܝܪܩܝܐ ܘܦܣܩܬܐ ܡܢ ܡܘܬܒܐ ܕܡܗܝܡܢ̈ܐ، ܡܨܝܐ ܝܠܗ ܩܢܝܬ̈ܐ ܕܝܘܕܥܐ ܥܝܪܩܝܐ ܘܗܪ ܗܕܟ ܩܢܝܬܐ ܬܘܪܟܡܢܝܬܐ ܒܡܦܪܝܬܐ ܕܪܒܐ ܡܢ ܚܘܪ̈ܙܐ ܘܦܪ̈ܝܫܐ ܡܢ ܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܝܟ ܕܒܠܓܬܐ ܕܚܕܐ ܚܠܩܬܐ ܝܢ ܫܫܠܬܐ، ܘܗܪ ܗܕܟ ܪܒܐ ܚܘܪ̈ܙܐ ܡܪܕܘܬܢܝ̈ܐ ܘܐܡܢܝ̈ܐ ܘܡܘܪ̈ܝܐ ܘܣܝܣܝ̈ܐ، ܘܗܪ ܗܕܟ ܒܐܘܝܘܬܐ ܥܡ ܫܘܬܦܘܝܬ̈ܐ ܘܡܦܪܝܬܐ ܕܚܘܪ̈ܙܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܟܕ ܐܗܐ ܝܪܚܐ ܐܝܬܠܗ ܚܕܐ ܕܝܠܢܝܘܬܐ ܦܪܝܫܬܐ. ܘܐܬܝܐ ܝܠܗ ܐܢܐ ܡܗܕܪ̈ܝܬܐ ܓܘ ܣܘܪܛܐ ܕܝܘܕܥܝܐ ܦܪܝܫܐ ܒܢܝܫܐ ܠܡܩܪܒܬܐ ܕܚܘܪ̈ܙܐ ܚܕܬ̈ܐ ܘܦܪ̈ܝܫܐ ܒܟܠܗ ܡܠܘܐܐ، ܘܡܩܢܛܪܢ ܥܠ ܚܝܘܬܐ ܡܫܘܬܦܬܐ ܒܝܢ ܟܠܝܗܝ ܟܘܝܢ̈ܐ ܥܝܪܩܝ̈ܐ، ܘܓܘ ܡܬܩܕܡܢܘܬܝܗܝ ܬܘܟܠܢܐ ܘܚܝܘܬܐ ܒܫܝܢܐ ܘܫܠܡܐ ܥܡ ܚܕܕܐ. ܘܡܚܘܬܬ ܠܗ ܡܕܒܪܢܘܬܐ ܕܐܗܐ ܕܘܪܬܐ ܕܚܘܪ̈ܙܐ ܚܕܬܐ ܒܬ ܚܒܫܐ ܠܚܘܪ̈ܙܐ ܡܪܕܘܬܢܝ̈ܐ ܘܬܘܕܝܬܢܝ̈ܐ ܘܟܢܘܫܝܝ̈ܐ ܘܐܩܠܘܡܝܝ̈ܐ، ܠܓܒܐ ܕܟܠܗ ܣܗܡ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܘܪ̈ܫܝܐ ܕܒܕ ܡܣܩܒܠܝ ܡܘܪ̈ܕܢܐ ܘܒܨܘܝ̈ܐ ܘܓܒܪ̈ܐ ܕܬܘܕܝܬܐ، ܘܕܪܫܬܐ ܒܘܬ ܪܒܐ ܡܠܘܐ̈ܐ ܚܕܬ̈ܐ ܘܕܝܠܢܝ̈ܐ، ܒܣܒܪܐ ܕܗܘܝ ܛܒ̈ܐ ܘܡܚܡܠܢ̈ܐ ܩܐ ܟܠܗ ܚܙܝܢ̈ܐ ܥܝܪ̈ܩܝܐ. ܕܘܙܘܬܐ ܐܚܢܢ ܐܝܟ قسم البث والتنسيق ܓܘ قناة السريانية، ܐܝܬܠܢ ܪܒܐ ܚܘܪ̈ܙܐ ܚܕܬ̈ܐ، ܘܐܝܬܠܢ ܝܥܢܝ ܗܡܝܢܐ، ܝܥܢܝ مسلسل النقيب ܩܡ ܥܒܕܚ ܠܗ دبلجة ܘܗܕܟ ܒܨܠܝܐ ܒܕܐܢܝ ܝܘܡܢ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܕܘܟ ܦܠܚܐ، ܝܥܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܪܒܐ ܣܘܕܢ̈ܐ، ܩܕ مشاهد ܚܙܝ ܠܗ، ܘܗܡܫܐ مثلا ܗܘܐ ܪܕܝܐ ܠܫܘܠܐ ܕܝܢ. ܕܗܘ ܡܐܟ بالبداية انطلاقة ܕܝܢ، برامج ܕܝܢ ܟܠܗ اعتماد ܕܝܠܗ ܗܘܝܐ ܠ كادر ܕܝܢ ܕܝܠܗ ܦܠܚܐ، أجهزة ܚܕܬ̈ܐ ܐܚܢܢ دائما ܕܘܟ ܘܦܘܪܐ ܐܝܟ بث وتنسيق ܟܠܗ أجهزة ܚܕܬ̈ܐ ܘܦܘܪܐ ܩܐ قناة السريانية، ܐܝܬܢ دعم من مجلس الأمناء، دعم من مدير المديرية، من رئاسة الشبكة، ܐܚܢܢ ܡܘܚܕܚ ܛܠܒܐ ܡܢܗ ܠܐ ܝܠܗ ܡܪܐ ܩܐܠܢ ܠܐ. ܝܥܢܝ خدمة ܝܥܢܝ للصالح العام، للجمهور السرياني المسيحي، ܕܝܠܗ ܦܪܘܓܐ ܐܠܢ ܓܘ ܒܝܬܐ. كما تعرف جاك، رمضان 2026 كان ܐܝܟ ܕܝܕܥܬ ܚܒܪܝ ܓܟ، ܐܝܐ ܫܢܬܐ ܐܝܬܠܢ ܚܘܪ̈ܙܐ ܚܕܬ̈ܐ ܘܡܫܪܝܬܐ ܕܩܢܝܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ ܒܐܗܐ ܦܨܠܐ، ܘܗܪ ܗܕܟ ܩܢܝܬܐ ܩܘܪܕܝܬܐ ܐܝܬܠܗ ܚܘܪ̈ܙܐ ܘܡܫܪܝܬܐ ܚܕܬܐ ܘܣܘܪ̈ܛܐ ܚܕܬ̈ܐ، ܘܗܪ ܗܕܟ ܩܢܝܬܐ ܬܘܪܟܡܢܝܬܐ ܟܕ ܩܘܪܕܝܬܐ ܒܨܘܪܬܐ ܕܝܠܢܝܬܐ ܐܝܬܠܗ ܚܘܪ̈ܙܐ ܚܕܬ̈ܐ ܘܣܘܪܛܐ ܚܕܬܐ ܡܢ ܡܕܒܪܢܘܬܐ ܘܟܦܫܝܬ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܗܠ ܕܦܠܛ ܠܢ ܒܐܢܝ ܦܠܛ̈ܐ ܕܝܠܗ ܚܕܟܡܐ ܦܠܛ̈ܐ ܛܒ̈ܐ، ܘܗܪ ܗܕܟ ܥܩܒܬܐ ܡܢ ܪܫܢܘܬܐ ܕܫܒܟܐ ܕܝܘܕܥܐ ܥܝܪܩܝܐ ܘܡܘܬܒܐ ܕܡܗܝܡܢ̈ܐ ܕܫܒܟܐ، ܟܠܗ ܐܢܐ ܟܦܫܝܬ̈ܐ ܡܘܥܒܕ ܠܗ ܠܟܢܘܫܬܐ ܡܢ ܪܢܝܐ ܘܚܘܪ̈ܙܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܚܕܬ̈ܐ ܘܕܘܪ̈ܝܬܐ ܚܕܬ̈ܐ ܩܐ ܚܘܪ̈ܙܐ ܕܠܚܡܝ ܡܢ ܪܢܝܐ ܕܚܙܝܢ̈ܐ، ܐܢܐ ܩܢܝܬ̈ܐ ܘܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܐܬܝܐ ܒܬ ܗܘܐ ܪܒܐ ܛܒܐ ܘܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܠܗ ܠܕܐܢܐ ܩܢܝܬ̈ܐ ܒܚܝܠܐ ܕܡܪܝܐ. ܘܢܝܫܐ ܕܡܕܒܪܢܘܬܐ ܕܝܘܕܥܐ ܐܬܪܝܐ ܒܐܢܐ ܕܘܪ̈ܝܬܐ ܕܚܘܪ̈ܙܐ ܝܠܗ ܡܩܪܒܬܐ ܕܡܡܠܠܐ ܝܘܕܥܝܐ ܫܘܝܐ ܘܡܫܬܐܠܢܐ ܡܩܢܛܪܢ ܥܠ ܦܪܣܬܐ ܕܡܪܕܘܬܐ ܘܚܘܒܐ ܘܐܘܝܘܬܐ، ܦܪܝܫܐܝܬ ܓܘ ܣܘܝܦ̈ܐ ܕܝܠܗ ܗܘܝܐ ܒܡܬܚܐ ܐܚܪܝܐ ܓܘ ܢܝܣܐ. ܓܟ ܐܢܘܝܐ، ܩܢܝܬܐ ܥܝܪܩܝܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ، ܒܓܕܕ. ܢܪܡܢ ܠܘܟܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܒܬܪ ܡܐ ܕܚܙܐ ܠܢ ܕܐܗܐ ܬܫܪܪܐ، ܗܠܒܬ ܒܩܠܝ ܐܢܐ، ܐܝܟ ܕܝܗܘܐ ܩܐ ܡܗܕܪܬܐ ܕܡܘܕܟܪܢ ܩܬܘܟܘܢ ܩܕܡ ܚܕܟܡܐ ܡܕܒܪܢܘܬܐ ܕ إعلام الوطني ܐܡܪܚ ܠܗ، ܕܝܘܕܥܐ ܐܬܪܝܐ، ܩܐ ܒܘܬ ܗܠܒܬ ܚܘܪ̈ܙܐ ܚܕܬ̈ܐ، ܩܐ ܒܘܬ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܚܕܬ̈ܐ ܕܝܠܗ ܒܐܗܐ ܝܪܚܐ، ܘܗܠܒܬ ܩܐ ܝܪ̈ܚܐ ܕܝܠܗ ܒܐܬܝܐ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܩܐ ܕܗܝ ܫܢܬܐ ܚܕܬܐ. ܒܚܝܠܐ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ. ܗܠܒܬ ܐܟܐ ܡܛܝܐ ܝܘܚ ܚܕ ܣܗܡܐ ܡܢ ܚܘܪܙܢ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܒܬ ܣܩܒܠܚ ܚܕܐ ܐܪܚܬܐ، ܚܕ ضيفة ܡܢܢ ܠܐܟܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ، ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ. ܗܠܒܬ ܐܪܚܬܐ ܡܢܢ ܝܠܗ ܐܕܝܘܡ، ܐܝܟ ܕܝܕܥܝܬܘܢ ܠܗ ܟܠܗ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ، ܐܝ ܕܝܠܗ ܪܒܝܬܐ ܣܢܐ ܣܥܝܕ، ܗܠܒܬ ܐܝ ܝܠܗ ܡܥܕܪܢܬܐ ܕܡܘܬܒܐ ܕܡܗܝܡܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܐܡܪܚ ܠܗ ܕܪܫܐ ܕܡܘܬܒܐ ܕܡܗܝܡܢ̈ܐ ܕܫܒܟܐ ܕܝܘܕܥܐ ܥܪܩܝܐ، ܒܬ ܕܪܚ ܠܗ ܚܕ ܫܠܡܐ ܘܕܐܡܪܚ ܠܗ ܩܕܡܬܘܟ ܒܪܝܟܬܐ. أهلًا وسهلًا، ܒܫܠܡܐ ܒܓܘܟܘܢ، شكرًا. ܬܘܝܬ ܒܣܝܡܐ ܘܬܘܝܐ ܩܕܡܬܐ ܕܘܟܘܢ ܒܪܝܟܬܐ ܘܡܒܘܪܟܬܐ، ܘܫܘܠܘܟܘܢ ܥܠ ܚܬܝܪܐ إن شاء الله ܒܬ ܗܘܐ ܡܢܕܝ ܚܬܝܪܐ ܘܡܦܨܚ ܟܠܝܗܝ ܐܢܫ̈ܐ. ܒܣܡܬܐ ܪܒܐ ܪܒܝܬܐ. ܡܫܪܚ ܠܗ ܚܠܩܬܢ ܒܘܩܪܐ ܒأسئلة، ܪܒܝܬܐ، ܣܘܐܠ ܩܕܡܝܐ ܝܠܗ إنه ܐܚܬܘܢ ܓܘ ܡܘܬܒܐ ܕܡܗܝܡܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܐܡܪܚ ܠܗ مجلس أمناء، ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܐܢ ܡܗܕܪܬܐ، تحضير ܕܝܘܟܘܢ ܩܐ ܒܘܬ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܦܝܫܐ ܝܠܗ ܗܠܒܬ ܓܘ ܕܐܗܐ ܫܢܬܐ ܐܡܪܚ ܠܗ ܫܢܬܐ ܚܕܬܐ 2026، ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܐܡܪܚ ܠܗ، ܡܢ برامج، ܡܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܡܢ ܕܒܩܘܬܐ، ܡܢ متابعة ܕܫܒܟܐ ܕܝܘܕܥܐ ܥܪܩܝܐ. أكيد، ܫܘܠܐ ܕمجلس الأمناء، أول ܡܢܕܝ إنه ܬܗܘܐ متابع ܕܫܘܠܐ ܕܫܒܟܐ بكل مديرياته، وإشراف وإصدار القرارات والقوانين، ܬܗܘܐ ماسة وملموسة ܒܫܘܠܐ ܕالمديريات. أيضًا ܐܝܬ ܫܘܠܐ ܐܚܪܢܐ إنه مجلس الأمناء ܫܘܠܗ أيضًا إنه ܕمتابع ܐܢܝ قرارات وتوجيهات وتوصيات ܕܟܡ ܩܕܡ ܗܘ ܒܫܩܠ قرارات ܒاجتماعات المجلس، متابع إنه مدى تحقيقه ܕܐܟܝ ܝܠܗ بمديريات وفاعليته ܕܐܟܝ ܒܬ ܗܘܝܐ، ܘܕܡܛܐ إلى مرحلة إنجاح عمل الشبكة. أكيد. ܪܒܝܬܐ ܣܢܐ، ܗܡܙܡܚ ܚܕܟܐ ܒܘܬ ܐܝܐ فترة، ܝܪܚܐ ܕرمضان، أكيد ܩܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܡܫܠܡܢ̈ܐ، دائمًا شاشة التلفزيون يعرض أعمال درامية، أعمال مختلفة اجتماعية، ܝܥܢܝ باقي الأنواع أكيد، ܡܐܟ ܕܐܡܪܚ شبكة الإعلام، ܝܥܢܝ شاشة عراقية خصوصًا، ܐܝܬ ܠܗ أعمال مميزة ܩܐ ܐܝܐ ܫܢܬܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܐ فترة. ܡܘܕܝ ܝܠܗ رأي ܕܝܘܟܘܢ ܘܐܝܐ تجربة ܕܐܟܝ ܗܘܐ ܠܗ ܓܒ مشاهد ܡܨܚ ܐܡܪܚ؟ ܐܝ، ܒܐܕܝ فترة ܟܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܟܕܝ إنه حضراتكم أيضًا ܟܕܝܬܘܢ إنه فترة رمضان ܟܐ ܗܘܝܐ مميزة بأعمال وبرامج ܕܝܕܗ. حتى ܐܝܬ بعض المديريات متبعة نظام إنه تغيير الدورة البرامجية بصورة كاملة. ܝܥܢܝ تغيير 100%. فمستحدث برامج خاصة لشهر رمضان، مختلفة عن باقي أشهر السنة. معتمد ܠܢ بالأساس، طبعًا ܐܚܢܝ ܠܐ ܟܐ ܢܫܚ فضل البرامج ܕܐܝܬܠܢ بمديرياتنا اللي ܐܗܝ أساس بثنا، بس ܒܬ ضيفܚ ܠܗ موضوع الدراما. دراما ܕرمضان أيضًا مختلفة عن الدراما العادية اللي باقي أيام السنة. ممكن إنه معتبرة الجمهور إنه دراما عادية ܝܠܗ، قصص طبيعية، ممكن إنه ܝܥܢܝ ܕܡܬܒܥܝܗ بأي وقت آخر. بس ܡܬܘܝܐ دراما ܕشهر رمضان مميزة، ܫܥܪܝ إنه متابعتها حلقة بحلقة، ويوم بيومه ܐܝܬ ܠܗ ܚܕ امتياز خاص. فلذلك كان، ܝܥܢܝ، حصل له اهتمامًا بموضوع الدراما ܕشهر رمضان وبرامج شهر رمضان ܟܠܫ مميز. ܐܚܢܝ ܒܫܬܐ ܕܦܬܠܗ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ، ܝܥܢܝ، سياسة خاصة ܒخصوص برامج رمضان ܘدراما. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ قليل نوعا ما من الإرباك ܕحصل ܗܘܐ ܠܗ بالعمل، لأنه بعد ܠܐ ܝܘܚ ܗܘܐ مستعدين لتفاصيل، ܠܐ ܝܘܚ ܗܘܐ معتمدين على الدراما بصورة مباشرة. حصل ܗܘܐ ܠܗ ܓܒܢ كأنما ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܚ التجربة تنفيذ أول نقلة. ܐܕܝ ܫܢܬܐ لا، موضوع ܟܠܫ مختلف ܠܗ. الدراما 100% عراقية، إنتاج ܚܕܬܐ، معتمد ܠܢ ܠܫܘܠ الشبكة بصورة كاملة. ܝܥܢܝ ܡܢܗ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܪܒܝܬܐ إنه ܣܢܕܬܐ ܡܟܠܝܬܐ، ܣܢܕܬܐ ܕمجلس أمناء، ܝܥܢܝ دعم مجلس أمناء، ܡܘܥܒܕ ܠܗ ܩܕ ܗܘܐ ܚܕ تغيير ܡܢ ܫܢܬܐ ܐܚܪܬܐ ܠܕܐܗܐ ܫܢܬܐ. ܓܘ ܪܒܐ تفاصيل، ܓܘ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܐܢ ܝܠܗ برامج رمضاني ܘܐܢ ܝܠܗ برامج ܐܚܪ̈ܢܐ أصلا، ܝܥܢܝ ܟܠܗ ܫܢܬܐ. أكيد، أكيد. ܐܚܢܝ لأنه، ست مريم، ذكرنا إنه بخصوص شهر، ܝܪܚܐ ܕرمضان. طبعا ܗܕܐ، ܝܥܢܝ ܗܕܐ حكي ܠܐ ܝܠܗ مختلف ܒܒܩܝ، ܝܥܢܝ أشهر ܕܫܢܬܐ، بس حصل ܠܗ التركيز ܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܢ ܠشهر رمضان، لأنه ܝܥܢܝ شهر مميز ܝܠܗ. العائلة ܡܥܬܒܪܐ ܠܗ ܗܕܐ شهر ܕܝܕܗ. ܫܕܝ ܠܗ مثلا ܨܘܡܐ، ܓܗܘܐ، ܐܢܫܐ ܟܨܗܐ، ܟܡ حامل ܚܝܠܗ متاعب ܒܝܘܡܗ ܘܒعمله، بس بالنتيجة ܟܫܥܪ إنه ܗܕܐ شهر ܕراحة ܝܠܗ. فمحتاج إنه ܬܗܘܝ ܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܕمرفه عن نفسه بهذه الفترة من خلال الشاشة. ف ܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܢ، ܝܥܢܝ دراما ܕܐܕܝ ܫܢܬܐ مميزة ܝܗܘܐ جدا، أعمال ܟܠܫ ناجحة. ܐܢܐ ܝܥܢܝ ܟܡ ܩܕܡܢ ܠܗ من خلال قناة ܕܝܘܟܘܢ، مديرية الإعلام الوطني والقناة السريانية. تحية كلش مميزة للدراما في شبكة الإعلام العراقي. عملها ܟܠܫ ܚܬܝܪܐ منظم، وإن ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܢܗܘܐ خلل في ܝܥܢܝ توقيت العمل وتأخيره ܘܐܕܝ، بس بالنتيجة ܐܚܢܝ الأعمال ܦܠܛ ܒܘܩܬܗ، ܘܟܐ ܚܙܚ نتائج مميزة. ܡܐ ܕܚܠܨ ܠܗ منها الحمد لله والشكر، ܚܙܐ ܠܢ تجاوب ܕܐܢܫ̈ܐ مع، ܝܥܢܝ، مع أعمال ܘمدى استقبالها ܕܐܟܝ ܕܠܗ، ܘܢܛܪܚ ܕܚܙܚ باقي الأعمال ܕܝܠܗ منتصف الشهر ܕܝܠܗ ܦܝܫܐ بالأخير، وإن شاء الله ܒܬ ܗܘܐ مميزة. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ، ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܪܒܝܬܐ، ܐܝܟ ܡܘܕܟܪܢ ܐܚܢܢ ܣܢܕܬܐ، دعم ܐܡܪܚ ܠܗ ܩܐ، ܝܥܢܝ ܡܢ مجلس أمناء ܩܐ شبكة الإعلام العراقي، ܩܐ مديريات شبكة الإعلام العراقي، ܐܝܬ ܗܘܐ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ أفكار ܡܘܩܪܒܐ ܝܠܗ ܡܢ ܡܘܬܒܐ ܕܡܗܝܡܢ̈ܐ، ܡܢ مجلس أمناء، ܩܐ تطوير، ܠܐ ܐܚܟܝ ܣܢܕܬܐ ܐܡܪܚ ܠܗ ܐܢ ܝܠܗ ܒܦܘܣܩܢ̈ܐ، قرارات، ܐܢ ܝܠܗ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܠܐ، ܐܢ ܐܝܬ ܗܘܐ أفكار ܒܠܟܐ ܕܡܘܩܪܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܪܒܐ تفاصيل. إيه طبعا أكيد. مجلس أمناء الشبكة معتمد ܠܗ من أول يوم استلامه لإدارة المجلس إنه ܬܗܘܐ على تواصل مستمر ولقاء مع مديري مديريات الشبكة. ܩܝ؟ حتى ܕܐܝܬܚ تفاصيل عملها ܐܝܟܐ ܝܢܐ، احتياجاتها ܡܐ ܝܢܐ، أساليب التطوير ܡܐ ܒܬ ܗܘܐ، طريقة التطوير، ܒܐܝܡܐ جهة ܡܫܓܠܚ، ܐܝܡܐ جهة محتاج إنه ܬܗܘܐ ܐܝܒܗ تطوير ودعم ومتابعة وإشراف. فهذا ܡܢܕܝ ܟܠܫ مهم ܝܗܘܐ ܒܫܘܠܢ. ف ܝܥܢܝ ܚܙܐ ܠܢ ܐܝܬ تعاون ܟܠܫ ܪܒܐ ܡܢ رئاسة الشبكة ومديريات الشبكة بأنه ܟܡ ܩܕܡܝ ܠܢ ܡܐ ܕܒܥܝ ܠܢ من تفاصيل العمل حتى ܕܡܛܚ إلى نتيجة إنه ܡܛܘܪܚ إنتاج الشبكة. فموضوع ܟܠܫ ܐܝܬ ܗܘܐ بتعاون. وإن شاء الله ܡܐ ܕܚܙܝܬܘܢ ܠܗ بعد ܒܝܘܡܬ̈ܐ ܕܐܬܝ ܒܬ ܗܘܐ ܒܝܫ ܛܘ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ أكيد. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܪܒܝܬܐ ܣܢܐ، ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܚܕܟܐ ܒܬ ܦܠܛܢ ܡܢ موضوع ܡܐ ܕܐܡܪܝ، ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܬܝ ܐܝܟ ܚܕܐ ܢܩܒܐ ܡܫܝܚܝܬܐ ܥܝܪܩܝܬܐ ܓܘ ܚܕ منصب ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܓܘ إعلام ܗܡ، ܝܥܢܝ ܗܡܙܡܚ ܠܓܒܐ ܕإعلام ܘܓܒܐ ܚܘܟܡܝܐ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܕܐܟܝ ܕܚܙܝܐ حضور ܕܢܩܒ̈ܐ ܓܘ ܐܢܐ مؤسسات؟ ܐܢܫ̈ܐ. ܐܢܫ̈ܐ، ܐܢܐ أكيد. ܝܥܢܝ ܟܢ ܒܢ ܕܡܢ إنه بصورة عامة دائما ܒܟܬܐ ܟܐ ܗܘܝܐ مظلومة ܒܐܢܝ مجالات. لأنه ܐܢܝ مجالات محتاجة حركة، تعب، جهد، سهر، ساعات طويلة، أكيد. سفر، خاصة بالإعلام. ممكن إنه تحصل ܠܗ مشاكسات، اختلافات بالعمل، لأنه ܐܗܝ الهدف من عملها إنه ܬܘܝܐ ܟܡ ܚܟܝܐ ܒكلمة حق ܕܐܠܗܐ. ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܚ، ܐܗܐ ܠܐ ܝܠܗ مظلومة، بس أحيانا الظروف المحيطة ܕܟܐ ܗܘܐ ܒܓܘܗ، الاجتماعية، العائلية، المهنية، ممكن إنه ܕܡܩܝܕܝ ܠܗ، ܕܗܘܝ نوعا ما ܣܢܕܢܐ. ܩܐܠܗ، بالضبط، ممكن إنه ܕܠܐ ܗܘܝ ܠܗ ܐܢܫܐ ܕܣܢܕ ܠܗ ܒܐܕܐ مجال ܘܕܡܛܝܐ إلى تحقيق حلمه ܐܗܝ. بس في نفس الوقت المجال مفتوح ܝܠܗ بشكل واسع. ܩܡܝ ܒܟܬܐ عراقية باجتهادها. ܟܠ ܕܘܟܘ̈ܬܐ ܟܐ ܛܠܒܝ إنه ܬܗܘܐ ܐܝܬ تناسب بين ܒܟܬܐ ܘܓܘܪܐ حتى ܕܡܫܓܠܝ ܒܚܕ مستوى. ܦܝܫܠܗ ܐܟܐ الموضوع ܐܝܟܐ إنه ܐܗܝ ܬܘܝܐ ܚܙܝܐ ܒܪܘܚܗ إنه بإمكانه إنه ܕܡܩܕܡܐ نتاج مشابه ܕܫܘܠܐ ܕܓܘܪܐ. ܣܡܟܐ ܡܢܗ بنفس الميدان، ܡܫܪܟܐ ܠܗ بنفس ܫܘܠܐ، مو بالضرورة إنه ܕܩܝܡܐ بنفس تفاصيل ܫܘܠܗ ܐܗܘ. ܠܐ، ܐܗܝ ܐܝܒܗ ܕܥܒܕܐ تفاصيل ܐܚܪ̈ܢܐ، ܒܐܬܢ صورة ܦܠܛ ܫܘܠܗ. بالضبط، بالضبط. باعتبار إنه ܐܗܝ ܒܟܬܐ ܝܠܗ ممكن إنه ܬܘܝܐ ܒܐܕܝ ܕܘܟܐ، ܕܘܟܐ مميزة، ܕܘܟܐ بارزة، على خلاف ܕܘܪ ܕܓܘܪܐ ܒܐܕܐ مجال. أما بالنسبة إنه ܒܟܬܐ ܘܕܘܪܗ بصورة عامة بالبلد، ܐܢܐ ܚܙܝܢ إنه ܟܠܗ ܫܩܠܐ مساحات ܝܘܡܐ ܒܬܪ ܝܘܡܐ ܒܘܫ ܪܒܐ. ܝܥܢܝ ܐܚܢܝ ܠܐ ܟܐ ܟܣܝܟܚ ܥܝܢܢ عن إنه ܐܝܬܠܢ سيدات مميزات بمجالات العمل، إن كان، ܝܥܢܝ ܐܢ ܟܘܝܐ سياسية، مهنية، اجتماعية، ܚܙܚ ܐܝܬ شخصيات ܟܠܫ ܒܘܫ مميزات ومعروفات بمجالها. وزيرات، سيدات أعمال، طبيبات، أساتذة جامعات، حتى بالأعمال، ܝܥܢܝ ܐܢܝ ܫܘܠܠܐ ܕܟܐ ܗܘܐ، ܕܐܟ ܕܟܐ ܐܡܪܚ إنه مشاريع صغيرة، ممكن صغير، ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، وحتى ܫܘܠܠܐ اجتماعية. ܝܥܢܝ ܟܐ ܫܡܥܚ إنه ܐܝܬ سيدة ܐܝܬܠܗ سيارة تاكسي، سيدة ممكن إنه ܬܘܝܐ ܟܐ مصلحة ميكانيك السيارات. ܝܥܢܝ ܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܟܠܝܗܝ، ܐܢܐ ܠܐ ܟܐ ܫܥܪܢ ܒܓܘܝܗܝ إنه ܐܢܝ إقلال من شأن ܕܒܟܬܐ ܝܠܗ، بالعكس إنه ܟܠܗ ܡܬܒܬܐ ܪܘܚܗ إنه ܐܝܒܗ ܕܡܫܓܠܐ ܒܕܘܟܘ̈ܬܐ، بالضبط، ܡܢܕܝ ܕܚܙܝܐ ܪܘܚܗ ܒܓܘܗ، وبنفس الوقت إنه ܒܬ ܗܘܐ ܚܕ ܢܘܐ قوي. ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ. ܪܒܝܬܐ، ܐܚܢܢ ܗܡܙܡ ܠܢ ܒܘܬ ܓܪܐ ܕܐܢܫ̈ܐ، ܐܡܪܚ ܠܗ ܝܢ ܕܘܪܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܓܘ ܐܬܪܢ ܚܒܝܒܐ عراق. ܒܐܬܚ ܡܠܘܐܐ ܐܚܪܢܐ ܐܘܦ ܐܘܢ ܝܠܗ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܐ ܓܘ ܐܬܪܢ. ܐܚܢܢ ܐܝܟ ܕܝܕܥܚ ܐܬܪܢ عراق ܝܠܗ ܪܒܐ ܟܘܝܢ̈ܐ، ܪܒܐ مكونات ܓܘ ܕܝܗ، ܪܒܐ طوائف ܓܘ ܕܝܗ، ܪܒܐ ܬܘܕܝ̈ܬܐ، أديان ܘܫܪܟܐ. ܗܠܒܬ ܐܗܐ ܡܠܘܐܐ ܕܐܟܝ ܡܨܚ ܥܒܕܚ مراعاة ܩܐ برامج، ܩܐ ܚܘܪ̈ܙܐ، ܩܕ ܟܠܗ ܐܢܐ ܛܝܦ̈ܐ، ܟܠܗ ܐܢܐ ܟܘܝܢ̈ܐ، مكونات، ܡܨܚ ܡܬܚ ܠܗܘܢ بعين الاعتبار ܓܘ ܕܐܢܐ ܚܘܪ̈ܙܐ. طبعاً ܐܗܐ موضوع ܟܠܫ مهم ܝܠܗ. ܘܚܝܠܐ ܐܢܫ̈ܐ ܟܐ ܡܒܩܪܝ ܐܠܗ إنه ܕܐܟܝ ܒܬܝܒܐ مديرية الإعلام الوطني إنه ܕضمن قبول الجمهور ܐܠܗ. ܐܗܐ موضوع ܒܕ ܐܬܐ نتيجة تخطيط ܕمشروع. ܐܢܐ معتبرة إنه مشروع. لأنه ܕܒܥܢ ܕموزنن بين كل مكونات ܕبلد ܕܝܢܐ متعايشين داخل البلد ܐܟܐ، حتى إن كانوا خارج، لأنه بالنتيجة ܐܢܗ محسوبين على ܐܕܐ شعبنا. ممكن إنه، ܝܥܢܝ ܐܚܢܝ خلال جلساتنا بمجلس الأمناء ومداولة ܒܐܕܐ موضوع ܡܛܝ ܠܢ إلى مسألة إنه من الضروري إنه ܬܗܘܐ ܐܝܬ برامج حوارية مشاركة ܕܟܠܗ مكونات. ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܠܐ ܝܠܗ من الضروري إنه ܦܝܫܢ معتمدة بس بالقناة السريانية إنه ܕܡܚܟܝܐ بس بموضوع السرياني. الكردية ܠܐ ܡܚܟܝܐ بس بموضوع ܕكراد. التركمانية ܠܐ ܟܐ ܡܚܟܝܐ بس بموضوع التركمان. ممكن إنه ܐܢܐ ܥܒܕܢ برامج، ܚܕ ܫܘܬܦܘܬܐ بين ܟܠܗ. بالضبط. ܬܗܘܐ ܚܕ برنامج ܟܠ فترة ܘܚܪܬܐ ܐܝܒܗ مجموعة من المكونات. طبعاً إحنا مكونات ܕبلد ܚܝܠܐ، ܚܝܠܐ ܝܢܐ. ܝܥܢܝ ܐܝܬ اللي معترف ܓܘܝܗ دستورياً، واللي ܐܗܝ رسمية، ܘܐܝܬ مكونات بسيطة صغيرة، ܒܣ محبة تحت طبعاً ܪܒܬܐ ܝܠܗ ܒܠܒܢ. ممكن من خلال ܐܢܝ مكونات ܕܥܒܕܚ برامج، مستقبلܚ ܒܓܘܝܗܝ شخصيات ܡܢܗ، ܡܚܟܚ ܒܐܢܝ مواضيع ܕܚܨܝܗܝ، ܚܨܝ مكونة. ܕܐܟܝ ܚܙܝ ܐܢܗ تعايشܗ ܒبلد ܕܐܟܝ ܝܠܗ، التعامل، تعاونܗ ܡܢ ܕܐܢܝ مكونات ܚܢܐ، معرفي بنفسها ܐܢܗ، معلومات عنها، ܚܟܐ طبيعة حياتها، ܕܝܢܗ، تعايشها، عاداتها وتقاليدها ܕܝܢܐ ܐܢܗ ܟܡܪܣܝܗܝ ܐܟܐ، ܡܐ ܩܢܕܐ ܐܝܬ مقبولية، يعني إنه ܟܢܐ ܦܝܫܐ ܐܟܐ ببلد ܘܠܐ ܡܦܘܩܪܗ إنه ܢܓܝܚ ܠܘܟܘܢ ܓܘ ܕܐܗܐ موضوع ܪܒܝܬܐ؟ ܡܨܐ ܠܘܟܘܢ ܡܡܛܝܬܘܢ ܚܕ خطوة، يعني ܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ملموسة ܓܘ ܕܐܗܐ موضوع؟ إيه نعم. ܚܙܐ ܠܢ نتائج ܟܠܫ ܚܬܝܪ̈ܐ، ܘأكبر دليل ܘنتاج ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ إنه ܐܚܢܝ ܟܐ ܚܙܚ قنوات الإعلام الوطني ܐܝܟܐ ܡܛܝܗ. ܢܩܠܬܐ ܠܐ ܟܒܥܚ ܕܚܣܒܚ إنه نسبة المشاهدات والمتابعة ܘܐܢܝ تفاصيل بمواقع التواصل الاجتماعي والسوشيال ميديا ܘܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܒܣ ܢܩܠܬܐ ܟܐ ܗܘܝ ܠܘܟ نسب ܫܥܪܬ إنه ܐܝܬ نتائج طيبة، ܟܐ ܚܙܬ إنه جمهور ܟܠ ܡܬܐܣܪ ܒܓܘܝܗ، ܐܝܬ تعاون، ܐܝܬ تعامل، ܐܝܬ ܐܢܫ̈ܐ ܟܐ ܢܓܒܐ ܕܚܙܝ ܗܕܟ ܡܢܕܝܢ̈ܐ على الشاشة العراقية. فالحمد لله، يعني ܟܡܐ ܝܒܢ إنه ܕܡܡܛܚ ܐܕܐ موضوع ܘܐܕܝ فكرة ܕܐܢܫ̈ܐ ܘܚܙܐ ܠܢ ܚܝܠܐ تجاوب ܡܢܗ. أكيد ܪܒܝܬܐ، ܒܘܩܪܝ ܐܣܝܪܐ ܝܠܗ ܒܐܘܐ موضوع ܕܗܘܡܙܡ ܠܟܝ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ وسائل الإعلام ܡܨܚ ܐܡܪܚ الاعتيادية، ܝܢ ܚܘܟܡܝܐ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ إعلام وطني بصورة خاصة. ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܡܘܕܝ ܝܠܗ تحديات ܕܝܗ في ظل ܐܘܐ تطور ܕܝܠܗ ܗܘܝܐ ܓܘ وسائل الإعلام، وسائل السوشيال ميديا إلى آخره. إيه بصراحة ܗܘ ܐܝܬ تحدي ܟܠܫ ܪܒܐ. ܘܡܢܕܝܢ̈ܐ ممكن إنه ܕܡܥܝܩܝ العمل بصورة ܪܒܬܐ يعني. أول ܐܢܝ تحديات اللي ܗܘ الوضع المالي. يعني ܟܠܢ ܟܐ ܝܕܥܚ إنه ظروف ܕܝܢܐ ܟܐ حصلي ببلد وتفاصيل، أحيانًا ܟܐ ܙܠܢ إلى مثلًا نقص السيولة، تفاصيل إنه مثلًا ܠܐ ܟܐ ܗܘܐ ܠܢ السيولة المطلوبة لتنفيذ برامج معينة، استحداث برامج، تفاصيل ܒܗܕܟ ܡܢܕܝ. ܗܕܐ ܚܕ تحدي، يعني ممكن إنه ܕܡܥܬܒܪܚ ܠܗ إنه ܗܕܐ أكبر ܡܢܕܝ ܝܠܗ. بالإضافة ܠܗܕܟ ܡܢ تحديات، ܐܝܬ مثلًا ܐܚܢܝ بوقت ܒقنوات ܚܝܠܐ ܚܝܠܐ ܪܒܐ، وقنوات مستقلة. ܐܚܢܝ قناتܢ قناة دولة ܝܠܗ، قناة رسمية، ܘܟܡܚܟܝܐ ܒܫܡܐ ܕدولة والشعب. ܐܝܬ ܡܢܕܝ ܟܠܫ مهم. ܐܡܬ ܢܩܠܚ ܐܚܢܝ الخبر بمصداقية وبحقيقة وبسرعة، ܗܕܟ ممكن إنه ܡܥܬܒܪܚ ܠܗ ܗܕܐ تحدي ܟܠܫ ܪܒܐ. لأنه ممكن القنوات ܚܢܐ، بما إنه ܐܢܗ ܠܐ ܝܢܐ تابعين ܕدولة، قنوات مستقلة ܝܢܐ، أهلية ܝܢܐ، ممكن إنه ܕܢܩܠܝ ܠܗ خبر بصورة ܒܠܐ ܟܐ ܗܘܝܐ صحيحة ܘܠܐ ܟܐ ܗܘܝܐ دقيقة. ܗܕܐ نوع ܗܡ ܡܢ التحدي ܝܠܗ، إنه ܐܚܢܝ ܕثبتܚ ܪܘܚܢ إنه أخبارܢ صحيحة ܝܢܐ، دقيقة ܝܢܐ، سريعة ܝܢܐ. ܐܝܬ تحدي ܚܢܐ إنه كفاءات ܕܐܝܬ خبرات بالعمل. ܐܝܬ تطور تكنولوجي مستمر بالإعلام. يعني ܐܓܘ ܐܝܬ ܡܢܕܝ ܟܡܟܬܫܦܝ ܠܗ بواقع الإعلام، ممكن إنه ܪܫܘܡܐ ܒܬܪܗ تحصل تغيير ܐܠܗ. ܗܕܐ موضوع محتاج إنه ܬܗܘܝ ܠܗ متابعة مستمرة، مو بس من الإدارات وإنما من الكادر نفسه. طبعًا الإدارة ممكن إنه ܕܡܩܕܡܬ تسهيلات بإقامة دورات، تدريب، ܐܢܝ تفاصيل، بالضبط، حتى ܕܦܝܫܝ بمواكبة تطور التكنولوجي ܕܟܐ حاصل للإعلام. ܘܟܐ ܦܐܫ ܗܕܐ موضوع طبعًا محتاج متابعة أيضًا من الكوادر، والتأكيد على إنه ܬܗܘܐ ܫܘܠܗ بشكل صحيح، ܘܬܗܘܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܚܕܬܐ ܐܝܬ. ܐܢܝ يمكن مجموعة تحديات أكثر ܡܢܕܝ ܕܟܐ مواجه الإعلام. ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܪܒܝܬܐ. ܚܙܐ ܠܘܟܘܢ ܚܕ تفاعل ܡܢ ܐܡܪܚ ܠܗ ܡܢ ܟܢܫܐ، ܡܢ ܥܡܐ ܥܝܪܩܝܐ، ܡܢ شعب، ܡܢ جمهور، ܩܐ ܒܘܬ ܚܘܪ̈ܙܐ ܚܕܬ̈ܐ، ܒܘܬ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܠܗ ܦܠܛܐ ܓܘ TV ܚܕܬ̈ܐ، ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܦܠܝܚܝ ܠܘܟܘܢ ܐܚܬܘܢ ܠܡܬܚܐ ܕܗܘܝܬܘܟܘܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܫܘܦܐ؟ إيه، طبعًا، ܚܙܐ ܠܢ، يعني، ܐܝܬ ܚܕ تفاعل ܟܠܫ ܪܒܐ ܡܢ جمهور ܒܐܢܝ برامج ܕܟܡ مستحدثة، طبعًا ܠܐ ܒܣ فترة ܕܐܕܐ ܝܪܚܐ، وإنما يعني فترات ܕفت بصورة عامة. ܒܘܫ ܡܛܐ ܠܢ اتصالات ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ حقيقةً، إنه ܓܒܐ ܕܡܫܪܟܐ ببرامج، إنه ܓܒܐ كوادر وكاميرا القنوات الإعلام الوطني إنه ܕܡܛܐ المناطق ܕܬܐ. ܙܝܪܝܗܝ، ܕܢܩܠܝ عاداتܗܝ وتقاليدܗܝ وأسلوب تعاملܗܝ ܘܕܐܟܝ ܝܢܐ ܥܝܫܐ ܝܘܡܗܝ ܒمناطقܗܝ. فܐܢܐ ܡܢܕܝ ܫܒܩ ܠܘܟ ܕܫܥܪܬ إنه ܐܝܬ تفاعل ܡܢ جمهور. ܒܕܝܗ إنه ܚܙܐ ܐܢܝ قنوات معبرة عن أملها وطموحها للمستقبل. فيعني ܐܢܐ ܚܙܝܢ إنه ܗܕܐ ܟܠܫ ܡܢܕܝ مهم ܝܠܗ، ܘܟܡ ܡܦܨܚ ܠܢ بنفس الوقت إنه ܐܝܬ تفاعل ܡܢ جمهور. أكيد. ܪܒܝܬܐ، ܒܘܬ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܒܘܬ رسالة ܕܡܚܙܐ ܠܗ قنوات الإعلام الوطني ܓܘ برامج ܕܝܗ. أكيد ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܡܘܕܝ رسالة ܗܕܝܐ ܡܢ برامج ܕܝܗ، ومستقبلاً ܕܐܟܝ ܝܠܗ خطط، ܕܐܟܝ ܝܠܗ رؤى، ܝܥܢܝ ܒܬ ܗܘܝܐ ܡܢ برامج؟ ܐܝ ܐܚܢܢ ܐܝܡܢ ܕܐܡܪܚ إنه الرسالة الأساسية للإعلام الوطني إنه ܕܡܬܒܬܐ للعالم ܟܠܗ إنه العراق عراق مكونات ܝܠܗ. ܠܐ ܝܠܗ عراق طائفة أو عقيدة واحدة. ܟܠ ܐܢܝ مكونات ܟܡܐ ܝܦܬ ܕܡܬܥܝܫܝ ببلد رغم كل الظروف، رغم كل المصاعب، الأوقات المتعبة والمزعجة ܕحصل ܠܗ ببلد، ܟܡܐ ܝܦܬ ܦܝܫܝ ܐܢܝ مكونات بمناطقܗ، ܡܕܚܝܗܝ ܒܡܐ ܕܡܕܚܝܗܝ ܒܓܘܗ، ܘܦܝܫܝ ܢܛܪܝ إنه ܕܐܬܝ ܝܘܡܐ ܦܨܚܝ ܒܓܘܗ ܘܕܥܝܫܝ بطريقة ܕܒܢܝ ܒܓܘܗ بلدܗ، مستمري ܒܬ ܗܘܝ عطاء. ܐܢܐ معتبرة إنه بقاء ووجود المكونات بالبلد ܐܕܝ أكبر رسالة ܝܠܗ. الإعلام الوطني مؤكد ܠܗ على ܗܕܐ موضوع، ومؤكد ܠܗ على وحدة الشعب، إنه ܟܠܝܗܝ عراقيين ܐܝܕܐ ܚܕܐ ܝܢܐ، ومهما تحصل ܒܓܘܝܗܝ من ظروف ومتغيرات وأوقات مؤلمة وصعيبة، ܦܝܫܝ ܐܝܕܐ ܚܕܐ ܘܠܐ ܡܦܪܩܐ. ܐܕܝ رسالة ܟܠܫ مهمة ܝܠܗ إنه ܕܢܩܠ ܠܗ الإعلام الوطني ܕܟܠܝܗܝ جهات. ܪܒܝܬܐ، ܗܠܒܬ ܒܣܡܬܐ ܪܒܐ ܪܒܐ. ܐܚܢܢ ܫܩܠ ܠܢ ܡܢ ܕܐܢܟܝ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ، ܘܫܩܠ ܠܢ ܡܘܕܥܢܘܬܐ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܐ، ܪܒܐ مهمة ܩܐܠܢ ܘܩܐ ܚܙܝܢ̈ܐ، ܩܐ جمهور ܟܠܗ. ܘܒܚܝܠܐ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܗܘܝ ܠܢ ܬܦܩܝܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܝܥܢܝ لقاءات ܐܚܪ̈ܢܐ. ܘܡܟ ܕܐܡܪܚ، ܡܪܝܐ ܡܢܬܐ ܡܢܘܟܘܢ ܓܘ ܦܘܠܚܢܘܟܘܢ، ܓܘ ܫܘܠܐ ܕܩܝܡܬܘܢ ܒܝܗ ܗܡܫܐ ܐܡܝܢܐܝܬ دائماً، ܓܘ ܡܬܚܐ ܕܝܠܗ ܒܐܬܝܐ، ܓܘ ܕܥܬܝܕ مستقبل، ܘܗܘܝܬܘܢ ܡܢܬܝܢ̈ܐ ܘܡܨܝܬܘܢ ܡܩܪܒܝܬܘܢ ܚܘܪ̈ܙܐ ܘܡܢܕܝܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܘܚܕܬ̈ܐ ܘܕܪ̈ܝܐ ܐܡܪܚ ܠܗ معاصرة، ܩܐ ܟܠܗ ܟܢܫܐ ܥܝܪܩܝܐ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ. إن شاء الله. ܪܒܝܬܐ. إن شاء الله يا ربي. متمنية ܕمديرية الإعلام الوطني كل موفقية، ܘܬܗܘܝܬܘܢ دائماً بمقدمة المديريات بشبكة الإعلام العراقي ܠܚܙܚ نتائج مميزة ܚܕܠܗ. شكراً ܕܚܕܠܟܘܢ، كادر قناة السريانية ܕܟܡ ܝܗܒܝܬܘܢ ܠܢ ܐܕܝ فرصة إنه ܦܠܝܛ ܠܢ ܡܚܟܝ ܠܢ ܚܕ ܢܗܘܐ عن شؤون مجلس الأمناء ودعمه ܕشبكة ومديرياته، ومتمنية ܚܕܠܟܘܢ ܝܘܡܐ ܒܣܝܡܐ ܘܕمشاهدين. ܒܣܡܬܐ ܪܒܐ. شكراً ܚܕܠܟܘܢ. ܒܣܡܬܐ ܪܒܐ.